Bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' walkila' níib óolalil k k'amike'ex tu chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al walkil ti' le súutukil je'ela'. Tu kaajil San Diego tu lu'umil California, Estados Unidos, ka'ap'éel u ts'o'okbal p'isk'iinilo', yaan u ts'a'abal k'ajóoltbil túun ba'axo'ob yaan tu lu'umil Yucatán, ka páatak u taal máako'ob xíimbal waye', ichil túun jejeláas oochelilo', u ye'esajil ba'ax janalilo' yaan way tu lu'umil Yucatáne', yéetel bey xan u ko'onol ba'alo'ob beeta'an láayli' way ti' noj lu'umil je'ela', u k'aaba' Puente a México, jump'éel noj meyajil ku beetik u consulado u lu'umil México te' tu kaajil San Diego, yéetel u mola'ayil Fomento Turístico tu lu'umil Yucatán, ti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil ba'axo'ob yaan wayile', utia'al le máako'ob te' California ka páatak u yóotiko'ob, máax u k'áat taal xíimbal u k'ajóolt u lu'umil túun xan Yucatán. Ti'al u kanáanta'al le noj k'a'ana'abilo'ob yéetel bey xan utia'al u kanáanta'al xan kayo'ob, ba'alche'ob yaan ich k'a'ana'abil, tu jáal k'a'ana'abil Yucatán, u jala'achil Yucatán yéetel u jala'achil u lu'umil México tu táan u múul meyajo'ob ti'al túun xan u kanáanta'al le kúuchil u k'aaba' Refugios Pesqueros tu kaajil Celestún, jets'a'an ichil u a'almajt'aanil chuk kay yéetel u k'aaba'tik acuacultura sustentable, ichil u ts'a'abal k'ajóoltbil u ka'ap'éel ts'íibil, tsol ts'íibil, bix u bin u béeykunta'al le mokt'aanilo'ob beeta'an tumen u lu'umil México, ichil u noj mokt'aanil koonol, Tratado de Libre Comercio yéetel u xamanil América, u lu'umil América. Te' túun xano' ts'a'ab k'ajóoltbile' jach k'a'abéet u ya'ab u bin u ch'a'ajo'olta'al meyajilo' ti'al u kanáanta'al túun leti'e' tuunichilo' yaan ich k'a'ana'abil, ko'one'ex a'aliko'ob le arrecife ku ya'alalo' ti' 16 jump'éelel jejeláas kúuchilo'. Aktáan tu petenil Yucatán yaan jump'éel jach k'ajóolta'anil u k'aaba' Arrecife Alacranes, táan u yúuchul u múul meyajil ti'al túun xan u kanáanta'al tuláakal ba'alche'ob kajakbalo'ob te' kúuchilil je'elo' te' ich k'a'ana'abil túun xan te'elo'. Te' tu kúuchil Registro Federal de Electores tu mola'ayil yéeytambalil tu lu'umil México, Instituto Nacional Electoral, yaan jump'éel múuch'kabil u k'aaba' Comisión de Vigilancia, jo'olinta'an tumen Luis Guillermo de San Denis Alvarado, leti'ob táakpajo'ob u yilo'ob u ts'a'abal túun jump'éel tonelada bin u tsol ts'íibil u k'aaba' máako'ob, leti'e' táakpajo'ob ti' u ts'ook yéeytambal úuch ja'abyaako', le ba'al túun je'ela', ch'a'ab túune' ka páatake' u tsi'ikta'al, u p'áatal ma' u meyaj ti' u láak' máakil, yo'olal mu' te'elo' 6093 túun u tsol ts'íibil, u píik'il ju'unil u tsol ts'íibil, le cuaderno'ob ku ya'alalo' k'u'ub túun xan, ka páatake' ma' u meyaj ti' u láak' máako'ob, leti'e' meyajnajo'ob ti' le ba'ax k'aaba'tik revocación de mandato, le tu k'iinil 10 de abrilo', le ma' meyajnaj xano' suut ti' u mola'ayil túun xan INE. Te' túun tu kúuchil le Ayuntamiento way tu kaajil Jo', Alejandra Bolio Rojas, u xjo'olpóopil u mola'ayil Desarrollo Sustentable, tu jo'olintaj yáax u múuch'tambalil jump'éel túun múuch'kabil ti'al u k'áatchi'ita'al máako'ob tu méek'tankaajil Jo', municipioil u kaajil Jo', tu'ux túun úuche' ichil u chíikulil internet, táakpaj jejeláas jala'achilo'obi', máax u jo'olintik u múuch'kabil empresario'ob utia'al túun xan u je'ets'el u yantal jump'éel u nu'ukbesajil, ti'al u yúuchul u yantal óoxp'éel u jaatsil máakilo', ti'al u kanáanta'al le ba'ax u k'aaba' cambio climático, yéetel bey xan tuláakal ba'axo'ob yaan ti'al u yantal pak'alilo', infraestructura verde u k'aaba'tik, bey xan tuláak' pak'alilo' te'elo', ts'a'ab k'ajóoltbil u tsol ts'íibil ba'ax meyajil kun beetbil ti'al u ka'a jaatsil le ja'ab yaniko'ona', ku ts'o'okol utia'al u túumbenkunta'al u láak' meyajilo'ob kun beetbil ichil u tsol ts'íibil u k'aaba' Plan Municipal de Infraestructura Verde, ba'ax meyajilo'ob kun beetbil ti'al u kanáanta'al túun che'ob yéetel u láak' ba'axilo'ob. Te' tu kúuchil le Congreso way tu lu'umil Yucatáno', ich jump'éel múuch'tambalil úuchil, tumen wa a wojele'ex wa ma' a wojele'ex in tsikbaltik te'ex, le mola'ayil u k'aaba' ISSTEY tu'ux túun ku ts'a'abal, ma' áantajili', tu'ux ku ts'a'akal u j meyajilo'ob u jala'achil lu'umil Yucatán, tu'ux túun ku bo'otal le máako'ob ku k'amik u pensiono'obo', yaan jump'éel noj talamili', o'olale' beeta'ab jump'éel múuch'kabil máako'ob tak te' Congreso, ti'al u yila'al ba'ax kun úuchul yéetel leti'e' u kúuchil le ISSTEYo', beeta'ab jump'éel noj a'almajt'aanil. Te' tu kúuchil le Congreso yaan jump'éel múuch'kabil máako'ob diputado táakpaja'ano'obi', ts'íibta'ab le ju'uno' tumen Crescencio Gutiérrez González, Erik Rihani González, Manuela Cocom Bolio, Dafne López Osorio, Luis Fernández Vidal yéetel Jesús Pérez Ballote. Ba'ax tu beeto'ob leti'o', tu ts'aatáantiko'ob túun jump'éel nu'ukbesajil tu'ux ku je'ets'el jejeláas ba'axo'ob kun beetbil ti'al u yáanta'al leti'e' u mola'ayil ISSTEYo', u p'áatal ma' u sa'atal, o'olale' ichil u láak' meyajilo'ob ku beetik leti'e' diputado'obo', ku ts'o'okole' tu jets'o'ob túun xan le bix kun beetbil, ba'ax kun beetbil, yaan u ts'a'abal k'ajóoltbil tu paach k'iin ba'ax kun úuchul yéetel leti'e' u mola'ayil leti'e' ISSTEYo', noj talamil yaan te'elo', táan u yila'al ba'ax kun beetbil te'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbaltik te'ex walkil ti' le súutukila', u bin k ilba'ex sáamale' tumen sáamale' yaan u láak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán te informa.